Sa trapé yèr soir, alor ? Oui. Bèl fré, in ? Sa, sé pa ton rouz, sa, non ? Sa, albacore, ton rouz. Albacore. Apré, néna dèryèr, néna somon, sé bien. Mé ton 65 kilos. In. Avèk dé gro léspadon de 100 kilos. Ah bon, alor ? Ba. Dakor, alor. Ah, lé pa nonbré zordi, in morso, oui, in morso konmsa, mé bon, la. Voilà. La, avèk 2 minit, in. Li lé bien fré, li lé bien fré, la kri avèk, in. Ah, é bon, ouais. Voilà. Koman la, sé Calix ki sa fé ali a la tahitienne, ou sé pa, o Nouvelle-Calédonie. In modèl konmsa, se midi, la, in. Lé bon. Mèrsi bien. Bonjour, bonjour à tous et merci encore, ben, d'être avec nous aujourd'hui. Une émission de cuisine qui recommence comme d'habitude avec aujourd'hui du poisson. Oui, aujourd'hui, nou sa fé poisson. Alors, pas n'importe quel poisson, puisque zot la vi la tout de suite, dès que l'émission a commencé, ma parti voir un petit coup mon camarade, du côté de Cambuston, Saint-André là-bas, le poissonnier, li la donn amoin in ton, in morso de ton, bien fré. Parce qu'il paraît que le ton était pêché hier. Et donc, ben, c'est Calix qui va cuisiner tout ça aujourd'hui. Calix, sa parti fé in tour dernièrement, bat in pé karé en Nouvelle-Calédonie là-bas. Donc, il a ramené une recette de poisson cru, hein, à la façon de bann Nouvelle-Calédonien, là. Hein. Donc, il va faire ça, mais pas que ça aussi, parce qu'il a dit moi comme ça, prends des carottes pour lui avec des poivrons. Oui, et puis li sa fé in ti sauté de poisson aussi, donc sera du thon aussi, puisque nou la pri ke du thon aujourd'hui, hein, donc li va fé in janr de ti sauté, hein, mi fé pansé à la chinoise ou comment, parce qu'il a voyagé énormément ces derniers temps, et donc il a piqué un petit peu toutes ces recettes dans ces autres pays du monde là, qu'il a ramené pour nous ici à La Réunion, pour notre plus grand plaisir, bien entendu. Hein, et donc, ben, nou nora Malo aussi avec nous, enfin Christian, hein, vous connaissez, donc le frère de Calix, hein, qui est là avec nous tout le temps, et qui donne nous un bon coup de main. Et Toto, mi suppose, puisque, ben, l'appel, il n'a pas répondu, mais Christian dit moi il va appeler ali. Bernard qui sera là aussi tout à l'heure avec nous, et puis après Julie qui va rejoindre nous. Une petite équipe juste entre nous pour que nous passe un petit moment seulement en attendant que cet après-midi, beaucoup, beaucoup, beaucoup d'artistes qui seront là cet après-midi, pas dans l'émission de cuisine, mais dans les émissions que nou va voir de toute façon toute la semaine. Ce sont les émissions de musique, les émissions culturelles. On aura aussi l'occasion de revoir le pasteur Pierre, qui, un bon bout de temps, il n'est pas venu, donc il revient cet après-midi aussi. Voilà, donc, bref, une belle journée de tournage sur Kanal Austral, comme zot néna l'habitude de voir chaque semaine chez nous à la télé. Allez, nou retrouv dans un petit instant. Calix, kosa la fé moizi sa, ben, zot, ben oui, ma tablié. Zot mèt pa li. Ben, ah oui, la sapé pou mont ankor Kanal Austral. Voilà. Ben, na itiliz ali. Bon, par kont, la fin de lané dernièr, nou la pa trouv aou bonpé. Avèk in pé travay, apré football osi, pa bonpé. Football, in ti voyaz, apré, ben, voilà. É la, nou retrouv aou in ti pé plis, la, voilà, la, hein. Voilà. La ou sa fé poisson pou nou in instan, la, hein. In ti carpaccio. Oui. Épi nou fé in ti poisson avèk légim, in ti pé manièr chinoiz. Chinoiz, hein ? Chinoiz, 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 à la chinoise. À la chinoise. Ben. Hein ? Lé bon, la, ok. Ben, sa fé ou la aprann dan le voyaz. Osi, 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 ben, osi, osi, lé bon, ben. Lé bon. Ben, mé lé bon, in ti kou Bernard, parske Bernard osi, li lé la, é li lé antrin, li lé aféré. Koman i di sa ? Eh, ah, mi koné pa. Ke li antann fé zafèr. Mi koné pa tro. Li di aféré, non ? Sé moin, Jean-Claude, mi voi pa, mi koné. Non, parske mi té kalkil, na in bon shoval dan le fon laba, lavé fé, hein. Té afèr, lé zot. Ah bon ? Mé, ah, li na zafèr pou fé. La, na afèr dan sitron, la, koi. Ben, li lé pa, li lé aféré. In ti zafèr. In ti zafèr, li antann fé. Ti zafèr pou fé. Ben oui, ouais, ouais. Bon, Bernard, koman i lé ? Bonjour, Bernard, koman sa va ? Alor, i paré ou lé aféré. Ouais, afèr, préparé kékshoz. Ouais, ou antann prépar in afèr, hein. Regard la, ou antann prépar du jus de citron, hein. Ouais. Sitron jone, parske nou la osi di sitron vèr, ke Daniel la amené la, hein, li la mèt lot koté, mé sé plis dé ti bigarad, sa. Dé bigarad, koup an dé, mèt dedan. Koup an dé, mèt dedan, fé zoli. Apré, la ou sa fé out ji abitièl. In ti pé d'ji, parske nou lé pa an afèr, donk nou fé pa dé ti ji trankil, parske an fèt, sèt ané, Kanal Austral la sanzé, é tout an ji mintnan. Tout le moun i boi le ji. Tout le moun i boi le ji. Voilà, hein. Parske tout le moun i ariv, sé in détox pou tout le moun. Bin, demoun i kroi nou boi, non, an fèt, sé dé ji ke nou prépar. Voilà. É nou reprézant sa konmsa, hein. Lé bon, OK, lé bon. Hein, ma ashté in boutèy rom osi, laba, mèt dedan. Non, mé lé vré, toultan sa i mank isi. Donk, ouais, du coup, i mank vréman, voilà, mé toultan zordi, o ka ou, on ne sait jamais, bezoin déglas in kari, in ti pé le rom, ou néna in boutèy le rom isi, néna pa ditou boutèy le rom isi, hein. Sé vré, hein, sé vré. Bon, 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 bon. Voilà. Donk, nou la fé in ji de sitron, présé à la main, hein, épi apré, ou sa fé out ji abitièl. Voilà. Lé bon ? Lé bon ? Lé bon ? OK. Bin, nou va alé voir Calix, parske Calix i komans, hein. Calix lé la, tout lé bon. Bin, voilà, in instan Toto i ariv, in instan Malo i ariv, Julie va rejoindre nous tout à l'heure. Lé bon. Nou lé pa nonbré se midi. Sé le manz antié. I manz poison. Le ton, le ton rouge. Mèm lé bon pou la santé. Bin voilà. É ton fré, hein, péshé. Sirtou kan Calix i fé konmsa. Bin voilà. Exactement. Bon, alé, alé, alor. Alor, Calix, ou la trouv le ton. Ah, hein ? Tré, tré zoli morso. Ke ma parti trapé se matin, hein ? Se matin. Ah, o débi de lémision, nou la vi ali, hein, nou la vi ali koup le ton. In gro ton fré ke li la rékipéré, li la gèt la shèr, koman lé rouz. Gèt sa. Oh la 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 la. Hein ? Néna de koi manzé la. Manzé ladan, bin. Non, hein, néna de koi manzé. Avèk tout bann légim a koté. Légim. Épi in ti tartar a koté. Oui. Hein ? Mé bon, nou fé pa bokou de tartar parske nou lé pa nonbré. É apré, tartar, pa tout le moun i èm sa. Pa tout le moun i èm. Moin, mi ador sa, mé pa tout le moun. Ah, moin parèy. Hein. Alé, bon, alor. Bon, nou va dékoup ali, alor. Dépéshé. Koman i di sa ? Dépéshé. An fransé. Dépéshé. Mé mi sé pa si i di dépéshé pou in poison. Sé pa, vréman, pou in animal. In animal. Dépésh, oui, mé bon, apré, ou pé osi anlèv la po le poison, ou dépésh ali, hein. Ali, sé in pé dir, li, le ton, la, hein. Hein, parske, bin, i fo li sibi tout lé zatak an mèr, donk i fo li protèz ali, hein, é pou protèz ali, i fo li na sa po lé dir, hein. Bokou de shok fizik. Voilà, hein. An voi de disparision, le ton osi, hein. Dû à la pêche intensive, konmsa i di sa, hein. Ouais. Hein, é ba, bann i pèsh tro, ou koné kan i trap in filé, mèt dan la mèr, kan in ban le ton i pas la, i trap tout. Ah, i lèv tout sa avèk, tout. Le gro, le pti, bin. Hein ? É apré, lé zénérasion, le ton i diminu, hein ? Tout à fait. La surpêche, i fo nou fé atansion a sa, hein ? Alor, le ton d'élevage la pankor arivé parske le ton, sé in pélazik, sa. I fo li voyaz. I fo li bouz. Hein ? Donk, sé pou sa ke nou na du mal a élèv le ton. Ouais, ouais. Mé i pé mèt ali dan dé basin, i pèsh ali, i mèt ali dan dé basin, i konsèrv ali, hein, pou ke, bin, ziska la bezoin, li vien trapé. Hein ? Voilà, le ton rouge. Ou koné ke le ton rouge, sé in produi ke lé Japonais i ador. Ah oui. Hein ? Sa, zot i fé sa. É i ariv ziska 500, 600 euro le kilo, é mèm ziska 2000, 3000 euro. Ou koné ke le ton rouge le pli shèr ashté o zanshèr su lé marshé, sé konbien ? In demi-milion d'euros. In demi-milion pou in ton, hein, in ton ki pèz lékivalan apépré de 100 kilo. Hein ? Bin, ou na dé réstoran o Japon, hein, bon, oui, moin lé parti déza in foi, donk mi pé dir aou, hein, ou in ti tartar de ton, pa tartar, mé in viann de ton, parske laba, i fé pa tro tartar, hein. I di sa, in viann de ton. Oui, in viann de ton, hein. Ouais. In zanr de sushi, hein, konmsa. Sushi, oui. É bin, le pla solman, défoi, i kout 10 a 12 000 euro, hein. Eh ben. Mé sé du bon ton. Sa, i aprési. Ah, i aprési. Épi lé Japonais, la, toujour mèt le pri dan sak zot i manz, zot. Ouais. Banna i kalkil pa kan zot i manz, zot. Hein ? Voilà. Zot kafé, ziska zot kafé, mèt le pri. Voilà, exactement. Bon, bin, mi lès aou dékoup ali, mi revien in ti instan, alor, hein. Mé bon, nou va dékoup ali apré, alor, in instan. Hein, moin la, sé fé mon speech su le ton, parske nou nora tro a dir su le ton. Hein ? Néna osi le ton dan le shemin. Hein ? Ah non, la, loto, la, pa le ton. Loto, loto. Loto, loto, ouais. Loto. Ma tronpé, voilà. Sé bon. Défoi, si ou antann pa bien zorèy. Bin oui, défoi, ou koné, apré, défoi, ou koné, la lang i anmay in ti pé osi. Loto, le ton, parèy, hein. Bin. Oui. É sa, sé la po de, ouais, ou la bien koup ali, hein. Sa fé in sintir avèk li. In sintir avèk li, bin. In sintir de po de... Bin, la, bin, la, mésyé le ton. Mésyé le ton. Hein, mé i tann osi la po de poison, hein. Oui, oui. Sé vré, hein, i fé dé vètman, anfin, i fé plito de la maroquinerie avèk, hein. Tout à fait. Ouais. Voilà. É donk, voilà, la ou sa bien, ou fine anlèv la po, sa dékoup ali bien prop la, dan in instan. Ah, sa, i fo tiré, ben, fo anlèv lé ti zafèr filas a koté. Voilà, ti filas. Voilà, sa lé dir in pé sa, hein. É sé le kèr a l'intérieur ki lé bon pou le ti tartar ou le carpaccio, kom ou sa fé. Voilà. Le carpaccio, sé kan lé koupé trè, trè fin. Trè fin. Hein, trè fin, hein. Fine transh. Voilà. Bon, ma élimine se ti morso la. Voilà, le ti morso noir é rouz, ou na in pé de san konsantré, li, pou la fritir, li lé bon, hein, é sa va. Pou le tartar, in ti pé moin, hein. Banna i élimine sa toultan, zot. É, zèt zot alor. Ah. Hein, mé bann demoun lot koté, apré, si ou néna de koi, machin, nou, hein, nou gingn sa trè rarman. Oui, mé sa, défoi, ben, donn le shat alor, pétèt le shat va èm sa. Sa, ti manz sa ? Ah, ou kroi ? Sirman, li manz sa, hein ? Hein ? Sa, zot i manz sa, zot ? Toultan pou gingn, voilà, la. Ou prépar pou zot tout alor. Ah, donn azot. Hein. Donn manzé le sat. Di azot la. Alé. Batay. Batay la. Batay pa, nana pou tout. Batay pa, la di. Ou apèl le sat, kan sé koman sé kui sa, donk la. Sé pa lé mienn sa, sa sé sat demoun a koté, li la zété, é apré li ariv isi. Hein, é isi la, hein, sé la maison du bonheur. Hein, kom dizé Philippe Virin. Ti koukou Philippe. La maison du bonheur. Koukou Philippe. Sa i vien dolo. Sa i vien dolo. La fé in émision, hein, dizon, lémision lavé plis la boush ke lavé. Té oir la kuizine. I koz, i koz. É la, ou koup ali an ti transh komsa, la. Hein ? É apré, ou asézone ali, la, ou sa mèt ali o fré dan in ti linstan. Voilà. Ében, lé bon. Ah. Kouto i koup bien ? Ah, lé bon, li. Lé bon, li, alor ? Lé bon. Bon, mintnan, i fé sa pli mins ke le mien, hein. Hein. Mé déza, lé bon, li, la. Lé bon, li. Ben. Ah, ou donn ankor la sézon pla, donk. In ti pé. Hein ? Parske sa, kan i manz apré, i manz bien sa, hein ? Sa, ou fé in ti pla ankor, hein ? Ah oui. Non, mé dé la, sé, mé, ah, ou sharz ali in ti pé, non ? Ouais. Mé bon. Parske apré, kan ou néna asé la pou fé le kari, hein, néna larjman sifizan, hein. Ouais. Voilà. Mé la, lé bon, la fini out ju la ? Ouais, trankil la. Trankil la, alor. Atann, mé gout mi di aou. Lé bon. Lé bon, atann kan mèm. Ékout, nou va oir le sistèm, koman i lé, mon frèr. Non, nou va mèt dedan. Sa, sé pli posib. Voilà, voilà, pou évité. É la, nou aranz la. É nou gout. Voilà. Voilà. É nou gout. Bon, mi lès aou gouté, alor. Hein ? Ben, sé bon, chef. Ouais. Sé kom du vin, hein, i fo omoin nou kontrol ali, sé... Ouais. Kontrol tout, la rob, la kuis, ah, ouais, hein, lé larm, le kor. In gou pa asé. In gou pa asé. Lé bon. Ok, alor, lé bon. Oui, Calix, ou fé in troizièm zasièt, alor ? Lé bon, ben, fé in troizièm zasièt, alor. Lé bon. In ti pé kotomili, hein ? Kotomil, ben. Ou la amenn kotomili, la. Ouais, sa mèm, i fé bat la lang demoun. Ben. Kotomil. Mé ou la gingné, alor, parske lé rar, la, aktièlman, hein ? Mé dan le sid, néna, pétèt késtion de tanpératir. Pétèt, pétèt, pétèt. Lé sou sèr. Voilà. Sa osi, lé posib. Sou sèr osi. Ben. In ti pé kotomili dési, komsa. É la, in ti pé de sèl. Nou la shèrsh du flèr de sèl, mé la poin, parske le flèr de sèl, oui, isi, le truk la déboushé, la tonm partou. Hein, donk, nou va mèt in pé de sèl normal dedan, hein, komsa. Sèl non fabriké. Voilà. É apré, sa fé le ti sos apré, hein. Voilà. É la, sa, avèk, apré, ou mèt dési dan le frizidèr tout de suit, alor. É apré, ou mèt dé sitron osi, hein. Ou mèt sitron tout de suit dési. Mé si ou mèt sitron tout de suit, li va blanshi, non ? In ti pé de poiv osi. Ouais. Le sèl, fine mèt, in ti pé de poiv par dési. Ah ben, sa lé bon. Voilà. É apré, le sitron. É alor, sa pèrs in ju de sitron dési pou ke li kui in ti pé an atandan. Voilà. Ke ou mèt dan le fré apré, hein. Ben voilà. Anou bèz ali dé, troi ti transh. Fé zoli. Parske néna plin demoun, kan i manz, ali trap in morso sitron, li la, voilà, dedan. É apré, sa fé ti sos a linstan. Ben. Hein ? Ti sos o siav, hein ? O siav. Siav kotomili. Siav kotomili. É bon. Piman. Piman dedan. Mé Calix, ou gingn fé sa bien. Voilà. Hein ? La nou gard dan liv, nou travay. Gard dan liv. La ma parti viv sa an dirèk, moin. Parti viv sa an dirèk. Bin, si in bato, si in katamaran. Hein. Nouvèl Kalédoni. Hein. Ah, bin la, i fé sa bonpé, bin. Ah bon ? Apré, é pa tout le moun i èm sa, Jean-Claude. Ah. Aou, mi koné ou i èm. Ouais, ouais. Moin, mi ador. Hein, hein, moin osi. Ah. Moin, ma fine fé troi zour an mèr si in bato. Oui. Kan i sava, i mèn pa rien. Oui. I trap rienk poison. Hein ? Parske lé sir, oui, i trap poison, hein. Hein ? É ansuit, i manz le poison k'ou la trapé. An karpacho, an tartar. Hein, sak nou la amené, nou la amenn in demi bal sitron galé. Sa, i fo parske i fo bèz in ti rom avèk. Voilà, le rom ma pa amené. Bin, mé dan mon ka, normalman, in bon pêcheur la. Hein. Mon papa, shak foi, kan i sava la pèsh, li lavé son ti boutèy a koté li, hein. Gard anou, alé, fé in ti omaz. Voilà. Ébin, in ti omaz a mon papa, té marin pêcheur. Voilà. Alexis. Alexis Coindin. Voilà. Bout la. É ma mèt dé ti bigarad la, sété koupé an dé. Mèt an milié. Milié, sé zoli, hein. Bigarad la kour, sa, hein. Ah, li la produi, li, bann bigarad la. Ouais. Hein. Donk la, sa pou lapéro, sa. Sa, sé pou lapéro, sa, alor, bin. Ouais. Ah, mé sa prépar son sos, mèt o frigo osi. Voilà. Hein, hein. Bin, lé bon, alor. Li lès oranz ali o frigo. É la, nou atann talèr. É la, nou prépar karot, alor. Ouais, nou prépar sa. Ouais. Karot, poivron, in ti pé salad, morso zinzanm. Hein ? Pandan se tan, ah, ou mèm, nou fine aprann ke le rouj fo anlévé. Oui. Donk, la, bann shat la, sa i ankor manzé. Hein ? La, le shat lé kontan, la. Bin. Manzé le shat. Sé in vré. Ouais, donk, moin, kan ou la kaloupilé, kotomili, na kaloupilé déor, ou sa fé osi a koté in ti masalé le ton osi, hein ? Masalé le ton. Parske sa, sé pou rès dan le klasik, sa, hein ? Ouais. Épi Malo, i èm bien masalé le ton, hein ? La, nou débit pou soté. Pou soté. É masalé le ton, in ti pé pli gro apré. Apré, mi donn Bernard sa. Bernard, i prépar sa avèk in ti pé la farine. Hein. Rouzir dan luil sho. Ouais. In bon fon de luil. Ouais. Apré, nou fé légim, nou larg dedan. Voilà, é kom ma vi, ou néna dé troi produi shinoi la, avèk sos d'uit, épi siav osi. É la, Oui. Voilà. Malo, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude. Lé bien ? Sa va, oui. Hein, kosa ou fé, ti kouto la, dan la min, sa ? Sa prépar in ti pé zépis. Sa prépar in ti pé zépis, kom dabitid. Kom dabitid. Hein, bin, lé bon, alor. É Calix, sa pran sa, ouais, sa fé in ti masalé a koté, hein ? Ah, dakor. Osi, hein ? Voilà. Spésialman pou moin ? Bin voilà, in ti masalé le ton osi a koté. Pou nou tout. Ah non, pou nou tout. Pou nou tout. Masalé, ou sa limoné pou vréman. Pou nou tout. Mé bon, hein. Sa pou le soté, sa, hein. Sa soté. É lé zoli, la viann, hein. Ah, la viann, la shèr de poison. Zoli, zoli. Bon, pa lot koté, mé sa sé vré. Bon. In ékonom manuel, alor, hein, komsa ou ash lo karot ou plish lo karot, alor. Sé in pé ékonom, koman i fé ? Hein, hein. Atansion, kou d'min. Ah, oh. Hein. Non, sé in késtion de d'abitid. D'abitid, hein. Ouais. Voilà, mé la, ou gard. É kan ou fé in ékonom, fini, hein. Bin voilà. Sa na pa gou, hein. Hein. Patrick la rozoinn anou, koman i lé, Patrick ? Sa va. Hein, li donn in ti kou d'min ? Hein ? Bon, kom mi di aou talèr, la poin poulé fé frit, hein ? Parske Malo, zot dé Patrick la, azot i fé frit poulé, zot, hein ? Hein, shak foi néna kari kok, kari mashin, azot i fé frit mèm. Hein, gro marmit. La viann poulé, la viann kok, i fé frit dèrièr, hein ? Mé gingn pa fé dor. Ah oui. Bon, bon, bon. Bon, i kontinié touzour. É la ou sa ash pou le masalé la, alor, Calix ? Masalé, bin. Atann, ou pran pa kouto pou sa ? Calix, Patrick, Le zong Patrick, parèy kouto. Lo poivron, Bernard ? Bin, prépar. Ti lamèl. Oui. Hein ? Bin, sa pou lo masalé osi, lé bon. Donk, sa fé piman la pou masalé, sa ? Mèt dan la sos. Ah, sa fé in ti sos soja, hein, avèk piman dedan. Bin. Pou manzé avèk lo carpaccio de thon talèr, la. Parl sa pou moin, s'il te plaît. Pran in gro kanar, bin, pou débité. Sé vréman li, Patrick, hein ? É lo sèl, flèr d'sèl, lé la, lé bon, hein. Flèr d'sèl, lé la. Bon, de l'huile. Hein ? De l'huile. De l'huile. In pé siav. Sos soja, hein. Sos soja. Mélanz sos soja avèk de l'huile, alor. Hein ? Ouais. Ah, bin, bon, la. Ok. É la, bin, nou la trouv lo flèr d'sèl. Hein ? Lo sèl, pi bezoin, piske néna siav dedan. Hein ? Sa, sé lo kotomili, hein ? Sé pou la sos. Sé pou la sos, hein ? Bin, sé bon, hein ? É la, sa la gingn dedan. Konmsa. Voilà. Mèt, Patrick, in ti bout zinzanm. In ti bout zinzanm osi, pou pilé an mèm tan. Avèk in ti gous lay osi dedan. Hein ? Ouais, sa. Voilà. De sèl de Guérande. Hein ? Mé bon, apré, ou pé pran ninport, hein. Voilà. Alor, ah, ou la éfèy lé zoignon, la. Ouais, ouais. Hein. Ah, sa i lé, nou va fé la, in sos piman. Pou lo masalé osi ? Pou lo masalé, ouais. Pou lo masalé avèk, hein. Oui. Bin la, Patrick i amenn lo piman ékrazé avèk zinzanm dedan, hein. Bin, sa va dépir. Alé, la, nou la fé, alé, la, lo zafèr. Voilà, piman, zinzanm, in ti gous lay dedan osi, hein. Ti gous lay. Lé ékrazé, hein, donk, lay lé la a koté. Donk, lo siav, kotomili, de l'huile, kotomili. Voilà. É la, ou mélanz tousa. Voilà. É la, ou fé sos avèk pou manzé avèk lo carpaccio de thon. Voilà. Mé mèm la, Calix, mi pran in ti morso konmsa. Ah, oui, hein, mi pran in ti morso konmsa, la, hein. Mi tranp in ti pé dedan konmsa, la. La pa d'mové, hein. Méyèr ke sa. Lé bon. Lé bon, hein ? Lé bon, hein ? É, mi sa gouté. Ou la vi ? Sa nèt sa, hein ? Ti morso lo thon. In ti pé de la sos la, la. Mi sa gouté. Ah non, mèrsi. Ou non ? Mi gout pa, moin. Ou gout pa. Frigo, la, Calix, hein ? Ah, toujour, toujour. Toujour frigo. É bin. La, tout lo produi pou Calix, sé pré, la. I mank in ti lay pou moin plisé a son long pou li mèt la. É pi, alé. Non, non, non. In ti lay ? Ouais, in ti lay. Mèt dé lay, mèt la. Ah, dé gous lay ? Ouais. É sé sa, nou la fé trankil, la, momon la fé prépar son... Voilà. Bon, nou prépar sa, Bernard. É lot, ou fé isi koi ? Si lo ti fé laba pou fé fri sa. Kosa ou vé mi fé la ? É tranp sa dan poud maniok. Sa ma préparé in instan, sa. La, apré, ma fé la dsi. Lé bon, laba, lé bon, fé laba, lé bon. Ma fine asézoné, ma fine lé laba. Lé bon ? Sa, sé pou masalé, sa ? Bin, sa masalé a koté, sa. Zis pou lo masalé. Bin. Hein ? Piman, lay, zinzanm. Voilà. É Patrick a koté, lo tomat. Hein ? É Patrick i koup sa vit, hein ? Ou la vi koman Patrick i koup tomat la, vit, konmsa ? Ah, bien, ou la vi sa ? Voilà. Son zépis lé paré. Lo zinzanm, lo lay, tout lé paré, hein, pou fé son soté, soté la. Lé bon, hein ? Sé pou lo ti kou d'kann. Ah oui. Lé ti kou d'kann. Lé bon. Dakor. Bin, Julie, ou la arivé ? Hello, hello. Sa va ? Bienvenue. Bin, sa va toujour, très bien. Oui, bienvenue, nou lé la dopi lontan, nou. Ben, moi, je dis bienvenue dans cette émission de cuisine parce que quand j'arrive, ben, je le dis toujours, donc voilà. Ah bon, dakor, bin, mi ariv a la fin, pa grav. Bin non, mi ariv pa a la fin, mi ariv a l'heure prévue. Ah, dakor. Voilà. Lé bon, d'accord. Alors, on laisse un peu entre hommes, quoi, hein. Ouais. On va pas venir, voilà. Dakor. Lé bon. Voilà. Bin, lé bon. Tout o thon zordi. Tout est au thon ? Le thon sous tous ses états. Ah, donc, le thon sous toutes ses formes, hein ? Sous toutes ses formes. D'accord, sous toutes ses formes. Voilà. É ou la vi, zordi, nou fé lo thon, Bernard. Mé la pa tro d'mous zordi, hein ? Hein ? Pa tro d'mous, hein ? Non. D'abitid, kan ou fé du poison konmsa, la, ou na mous, tousa. Ouais. Hein ? Calix, kosa ou la fé ? Calix, ou la aroz avèk paké vinèg, alor ? Ouais. Ah, dakor, dakor, dakor. Calixto. Voilà, ou trouv Calix ? Koman i lé ? Sa va, sa va. Sa fé lontan, hein ? Bon, alé, nou repran in pé, hein, lé bone abitid, hein ? Pran lé bone abitid. Sa rekomans. Sa rekomans, super. Sa pou lo soté, sa, hein ? Non, non. Néna koi ? Non, voilà. Sa, sé moin i fé fri, sa. Ah, sa i fé fri tousa. Hein ? In ti pé poud maniok dedan. Ouais. In ti pé poud maniok. In ti pé poiv osi. Sa, Calix i mèt, li. Ah, Calix i mèt poiv dedan. Alé, lé bon, mèt pi rien, ouais. Mèt rien, poud maniok, la. Ke poud maniok. Ou va mèt poiv solman dedan ? Voilà. Lé bon. Poiv avèk, é otan de salié. Oh, la fo tablié. Edwige va kri si ou. Bien, maman. Hein ? Lé bon. Hein ? Li la fine sali son, son t-shirt. Non, sa va, sa. Ouais, sa va, sa ? Oui. Ouais. Bon, ouais, maman, na bon komi isi, hein. Ah oui. Hein ? Bin, Ah, tout son bann zafèr fini. Fé zafèr trankil, mon frèr. Bon, Calix étant le doyen, hein, de la télé, kan li désid de fèr la kuizine, eh ben, tout le monde i donn ali in kou d'min. Sé sak i fo. Regard la. Mèm Julie. Mèm Julie. Mèm èl ariv an retar, mi lé la, tu vois. Toujour. Ah, eh, mi ariv a lèr prévu, hein. Oui. Mi ariv a lèr prévu, mi ariv a lèr prévu. Bon. Voilà. Alé rodé le prévu, sé koi ? Eh ben, ma gard dan le diksionèr, ma alé rodé. Lé bon. Hein, prévu. Lé bon, d'accord. Hein, lé bon. Hein ? Fé in ti pé le sos soja pou moin, li kol isi, si ou vé. In pé de sos de soja. Sé bon, li. Moin, li kol. Zot i fé rougay brinzèl. Akoz, lopital la ou kraz mèm ? Non. Ah. Eh, ouais, ouais, mi voi. Hein, i rosanm in rougay brinzèl. Tout à fait, ben oui, si li vé fé in rougay brinzèl, ben. Voilà. Ah ouais, mèt in ti pé dedan. Ti pé de sèl shinoi. Sa lé difisil. Eh, le problèm dé ti boit de vintisinq konmsa la, le boushon, a in moman doné, lé difisil, hein. Ouais. Bon, nou la fine gouté, nou, sa la, hein. Alé, sa nou va gouté, nou va voir. Ouais. Hein ? Avec plaisir. La ou sa atak koi, la ? Le soté ? Soté, sa fé sot tout légim. Mé bon, prépar tout le légim dabor. Ben. Bien, a ou par isi, sa fé revenir sa ? Ben, sa, ben, fé alé pou moin, pou fé le masalé. Pa pou fé masalé, sa la. Sa pou, ah oui, pou fé le soté. Ben, lé prop mintnan. Ou lavé pèr èt vit, sé pou sa, hein, parti nétoy tout de suite, hein. Ah, ça, c'est une femme que j'adore, ça. Ouais, ouais. Ah. Allez, on démarre. Donc là, on fait revenir les carottes. Comment ? Pour préparer le sauté de légumes, là, on fait revenir les carottes. Hein ? Oui, oui. Hein ? Et on rajoute un petit peu de siave. Calix la di, on fé revenir lé karot. Mentalement, li lé la. Ah, li lé la, mé èske Calix i éksplik, sé vré, li la shans. Sé vré. Et puis, quand tu expliques une recette de cuisine en général, ben, tu utilises la troisième personne du singulier pour pouvoir expliquer la recette. Sèl, poiv, hein ? Sèl, poiv solman. Soja, hein ? Soja, poiv. Soja, poiv, hein ? Soja, poiv, hein ? Mé la, avèk in fé konmsa, sa va vit, la, hein ? Ah oui, sa fay, hein. Ah ouais, sa fay, hein. La, ou va fé tout de suite avèk le poivron. Voilà. Poivron, sa i fé pli vit ke le, hein, ke le karot. Le poireau, ah ben oui, ça c'est quelques instants à la cuillère. Non, les poivrons, c'est ce que m'a dit. Oh, le poivron la ashté, té zoli, hein ? Ah. Mé ma gard dan ti sashé la, lé bien fré. Ah, ouais, ouais, ouais. Le rougay sosis, c'est excellent. Ah, ouais, ouais. Camille, tu as fait un canon, rougay sosis, et c'est excellent, ton rougay sosis. Eh, mé sa fé mon malbar, la. Kisa i fé rougay sosis mié ke moin ? Apré, kan la fine bien manzé, ke sa li di amoin, eh, sé vré, kisa i fé bien rougay sosis ? Kisa i fé mié ke moin ? Sa la di, mé pèrsone na rien kan mèm i fé mié ke moin. Mé non, i fé bon rougay sosis. Non, lé vré, san vanté, rougay sosis, sé excellent. Ben alor. É kom out kari poison rouz osi, lé bon. Alor, bon. Hein ? Sé pou sa, mi fé ke manzé. É mon kari bishik. Bishik. Hein ? Koton mili. Koton mili dedan, hein ? Oui. Kisa i fé mié ke moin ? É ou la déza mèt mon koton mili dedan. Ah, mé sé mon malbar, la. Ah oui, sé mon malbar. Mi défé, hein ? Ou pé fé. Mé gèt mon malbar, hein. Mé avèk ou pé fé. Voilà. La brèd, sa dékoup. Parske sa brèd sa ankor asé rapidman. Apré, ou la mèt in ti pé lay osi dedan. Non ? Si, si. In ti pé de lay dedan k'ou la fé revenir avèk le siav, hein. Voilà. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm, poiv. Épi, sa fé sa, hein. É la, Julie, regard. Sa, a se stad la, li lé kan mèm ti pé kasé, brèd. Ben oui, c'est parfait pour le sauté. Il faut pas que les brèdes i sautent. Voilà. Faut juste que bien la fé. Bien. Ben, in gro morso zinzanm, sa, hein. Ah, la pas à côté. Voilà, on peut. Voilà. Voilà, sa va, i revien. Sa i vien. Voilà, laba. Laba, fini alor. Hein ? Mé parèy, in ti croustillant de, hein, gout in ti bout. Ouais. Ou kroi ? Vien gout sa. Je crois que c'est pour toi, Antoine. Lé sho, hein ? Poison, hein ? Mé la lé bon, hein, excellent. Lé bon, hein ? Ouais. Ah ouais, très bon. La farine dedan. Sa sé pou fé le soté, hein ? Sa sé pou fé le soté, alor sa nou rajout avèk lé légim apré. Voilà. Alor, nou va atann, si i fonn pa. Ouais. ne fond pas. Vas-y, l'équipe au grand complet, hein. Comment ? L'équipe au grand complet. L'équipe, Toto est arrivé. Super. Ça fait plaisir, quoi. Hein ? Voilà. Franchement, bon, il manque Krishna. Oui, il manque aussi Krishna qui nous fait, ben, peut-être la banane. Hein ? Voilà, hein, talèr peut-être. Hein ? Ben, Krishna i vien pa manzé ? Non, travay, li, zordi. Ayo. Ben. Un gros bisou à Krishna, Dina, hein. Voilà. Sa va èt in ti pé sos piman, sa. Hein. Sa, ti doi fé ou la fé, hein. Le siav, voilà, la siav avèk piman, la, hein. Ah ouais. Ah, a lé fé sa, sa fé koi ? Sa i rès toultan parèy. Azout lé zoignon dan lo brèd, hein ? Lé zoignon, mi sa tir lé zoignon, mi sa fé revenir ali plis tousèl. Ah, i fo revenir ali tousèl apré, alor. Hein ? Parske sinon, lo brèd va kui tro. Ah ouais. Mélanz dan in instan, dernièr minit, la, di le mélanz. Sé bon ? La, nou la tout dedan, la. Sé mélanzé déza, la, hein ? Tout, tout, tout. Ou anlèv ali, alor ? La, mi anlèv ali, mi atann lo poison. Ouais. Apré, nou tourn ali tout, nou fé in sos avèk sèl, d'huître. Dakor. Ouais. Ou noré pi fé revenir lo poison lot karay, mé pou gingn du tan, Bernard la in ti kou d'min, lot koté, laba. Hein ? Pran ali dousman parske... Fo pa lésé tro la viann. Lé tro frazil, la. Ah ouais. La ou bann zoignon, la ou sa refé venir ali in ti pé. Konmsa, alé. Ouais. Épi, alé, sa i manz avèk apré, sa. I manz avèk mèm sa. Hein ? La, Julie lé antrin de démoustiké in ti pé. Oui. Hein, ou démoustik ? Ah, momie vien touzour pou désinfèkté, démoustiké. Hein, du vinèg blan. Ah, y a rien de mieux que le vinaigre. Bien, voilà, sé bien. Parske zordi la, lé bizar, mé nou na pa tro d'mous, hein ? Non, pas beaucoup. Hein ? C'est super quand même. Bah oui. Et puis le thon, il était beau, il était frais, donc c'est génial, quoi. Julie, lé gayar kan dé frèr i ray avèk, hein ? Ah, sé bien. Hein ? Oui, sé la fin, alor. La fini, moin, sa pou... La fini. Voilà. Sa, sé la poud de maniok dedan, i rann ali konmsa, la, hein ? Sé konmsa. Hein ? Donk, nou va mèt in ti pé siav dedan, in ti pé poiv dedan, é apré de la poud de maniok. Hein, Julie ? Oui, c'est ça. Poud de maniok. La poud de maniok. Voilà. Sé sak i fé. Ma fine gouté, ma gout avèk Jean-Claude, la, lété super bon. Ça, tu mets dans le sauté, c'est excellent. Ouais, ouais. Top. Sa i atak lo masalé, hein. La, Malo parti rod lo kaloupilé. In ti pé silon dan luil. Ou lav lo kaloupilé, hein. Kari poulé. Kari poulé. Kari poulé. Un kari poulé, hein. Voilà, sé... Lo zoignon tout de suite dan lo silon. Sé lo silon ki donn lo gou du masalé, hein. Oui. Le kari poulé, sé le... É apré, la poud du masalé, hein. Kaloupilé. Hein, non, mé la, kan ou fé masalé, pa demann amoin si na poud masalé, hein. Oui, mé lo kari poulé, li koné isi, néna. Ou koné isi, néna. Mank pa, hein, sa, in nafèr mank pa isi, hein, Bernard. Hein ? La di dan la kour Malbar, na kaloupilé. Masalé. É dan son, si son plakar, néna masalé. É nafèr pou pa oublié, tout Malbar, fo touzour néna sitron dan zot kaz, hein. Ah oui. É kotomili osi, hein. Lé bon, lé bon. Kotomili. Oui, kaloupilé. Sa, sé lo kari poulé. Sé pa... Mé in ti bon sa. Julie, mèt lo doi dedan. Ah, la. Oui, parske lo gongon, apré, la, hein, sa, sé parèy, i brans lo tin, sa, lo boi, lo tin. Ah, mi anlèv, mi èm pa sa. Il y a une bonne odeur là de... Ah ouais. Dé ti ké kotomili ke néna la dedan. Ou fé in gro plan su lo ti ké de kotomili. Voilà. Nou va done in ti kou d'vayou la. Ah, mi trouv ali la, gèt la, gèt la, la. Sé de la ké de kotomili. Masalé dan la rézèrv. Masalé dan la rézèrv. Ou koné ousa i lé, hein ? Étazèr o-dsi, hein ? Voilà. Alé. Hein ? Ou koné pa ousa i lé, ou di, ou... Non. Répèt, ouais. Alor, la, sa trapé. La vi, la, li fé koz amoin, hein. Mé ou sa atann parske li koné pa ousa i lé. Lé bon, li va trouvé, li va fouyé. Lé bon. É la, ou la mèt tout zépis dedan. La, dé, troi tomat dedan osi. Kan nou di zépis, sété lay, zinzanm é piman, hein. Voilà. É piman, hein. É la, dé, troi ti tomat dedan. La, poukoué mèt safran, la ? Sa va mèt tout de suite, la. Ah, la, sa mèt safran tout de suite, sa. Voilà. Mé Julie parti rod masalé. Donk sa i tonm. Regard laba. Eh, lé an sashé o-dsi. Sé pa dan bokal, la, hein. Ou la trouvé ? Li koné, li. Lé bon. Ah, mé sa, néna la. Néna osi. Mé sa, na pa bezoin. Sa, na, an paté. Lé bon, lé bon, lé bon, Malo, lé la. Voilà. Atchoum. Atchoum, ouais, hein. Bah oui, comme toujours. Ben oui. Et après, je me lave les mains à chaque fois. Voilà, c'est bon. Parce qu'on a tout dans le coude, hein, attention. Voilà. C'est pas parce que le Covid n'est pas là que... Voilà. Et donc, là, à ce stade-là, hein, il laisse le tomate cuire un petit peu. À ce stade-là. Sauce tomate. Et il rajoute encore un petit peu de tomate dedans. Tout à fait. Voilà. Hein. Pour donner un peu plus de contenu. Voilà. On a un massalé poisson comme ça, là. Il faut faire la sauce d'abord. Toujours. Et le poisson après. Parce que sinon, il crase. Ah, bah oui. Hein. Alors que si vous faites un coq, ou bien un massalé cabri. Ou peut. Au contraire. Voilà, au contraire, faut mettre la viande d'abord et la sauce à l'intérieur de la viande, hein. Voilà, là maintenant, c'est l'occasion ou jamais de rajouter le massalé. La poudre de massalé. Hein, il faut sèl un petit peu aussi, hein. Oui, parske la oublié, hein. I fo pa i oubli. Alé, oubli pa li, parske mèm a la fin, ou pé sèl ali apré, hein, voilà. Malo la amenn lo masalé la. Hein. Ah, mé pa de gro piman, on est dans le petit massalé là. Oui, on sait, massalé pimenté. Voilà. Et t'as pas besoin de mettre tout ça dedans, Calix ? Ah, mé bien. Voilà. Mé bon. Sé bon, parske masalé, lo poison, mèt pa bonpé masalé dedan. Mèt in ti pé dolo, mèt in ti pé dolo, mèt in ti pé dolo, mèt in ti pé dolo. Ouais. Ti avé in ti rom osi, té, moin, hein ? Hein ? Sé dékol ali, hein ? Ouais. Dékol. Atann, atann, mi sa pran in ti rom, hein ? Atann. Et voilà, in ti rom Charrette, hein ? Rom i glis, hein ? Néna sèrvièt de lot koté. Ah, ben oui. Erèzman, ou tablié la. La, i sèrv a tout. Sa, sèrvièt, sé sa. Hein ? Ben voilà. Déglas ali in ti pé o rom. Ou la vi ? Ouais. Lo vré massalé kréol. Ouais. Hein, déglas o rom. Ah, sa mi té koné pa. Ah ouais. Ladan, pa vermouth ni whisky, koi ke se soi, lo rom mèm. La, lo rom mèm. La, lo rom mèm. Son mari. Lo rom son mari. Lo rom son mari, la. Voilà. In ti pé dolo pou fé kui, bien kui lo tomat, hein, parske i fo pa tomat i rès koinsé dann in ti koin pilon konm dann in ti koin la marmit. Hein, n'est-ce pas ? Konpran, hein, fo pa, hein. Tu es bien placé pour le savoir. Oui, moin, mi èm pa, moin, kan i fé koinsé dann in ti pé, dans une petite embouchure ou une petite ouverture, ici. Non, dann boushèr, i trouv dé boushèr laba. Ah bon ? C'est bizarre, il y en a plus beaucoup, hein ? Bah oui, parske la pèsh intensiv, i fo arété. C'est pour ça, hein, faut... Ouais, ouais, ouais. Kotomili lé la. Voilà, in ti pé dolo, lo kotomili la. Mé fé sos sitron. Fé sos sitron. Sos sitron ? Sos sitron, ké zoignon. Ouais. É in ti rougay tomat, sa pa mié, non ? Ou vé ? Hein ? Mé non, pa de tomat. Ah oui, in ti rougay tomat bien la. Ah, ou toujour in pé stil avèk lo sèl par dési la, hein ? La sécurité avant tout. Nou la fé in pilon, i fo nou itiliz, non ? Ben oui, bien sûr. Fo nou sort in pé an arièr parske sèt savann, sa i manz bonpé zafèr an arièr, nou, la. Ah, lé bon. Donk, rougay tomat alor, hein ? Ouais. Piman, disèl, zinzanm, kotomili, tomat. Tomat. Hein ? In ti pé zoignon osi, non ? Oui. Gingn in ti pé la kantité. Ouais. Hein ? Lé bon ? Hein ? Ah, ou i èm mèt zoignon dann rougay tomat, ou ? I dépan. Apré, défoi, mi mèt in ti pé. Toi, tu préfères quand je mets, je mets pas. Moin, mi mèt, moin. Toujour. Non, mé ou i èm kan mèm mèt ou pa ? Ouais, ouais. É rogard mon rougay de... Atann, mi rovien avèk mon rougay apré parske la, nou lé lo moman for di massalé, la, kan i rajout lo viann dedan, kan la sos lé bien kui konmsa, hein, la viann, on dit de la viande de poisson, hein, aussi, hein. Ah bon ? On dit la chair de poisson à l'origine, mais aussi quand le poisson est rouge, hein, on dit de la viande de poisson. La viande de poisson. Oui, oui, on peut le dire à condition que c'est une viande de poisson rouge. Rouge. Alors, généralement, les poissons blancs, on ne dit jamais de viande de poisson, on dit une tranche, la chair de poisson. Chair de poisson, hein. Alors, pour revenir à mon rougail saucisse, moi, ma fé in rougail saucisse avec de l'échalote à l'intérieur. Ou la remarqué ? Mais ça remonte, ça. Non, mais hier soir. Non, hier soir, c'est pas avec l'échalote. Ben si. Ah, avec l'échalote. Ah si. Mais c'est quoi ça, le goût est beau comme ça ? Ben voilà. Voilà, t'as un mot de secret. Voilà, voilà, voilà. Non, et en plus, je vais mettre un petit peu de safran pour moi dedans. Un petit peu. Mi èm pa tro mèt safran dann rougay sosis, hein, mé la, bon, on est obligé, hein. La, Calix, la, atann, lé kui, apré, lé bon, hein. La, mi sa fé kui zantiman. Zantiman. Voilà. Zantiman, délicatement. Voilà. Voilà. É apré, rajout in ti pé massalé a la fin. L'instant noir. L'instant noir, hein. Ouais, sé bon. Voilà. Koman li transpir. Sa, sé pou rougay tomat, hein ? Ouais. É la, lo piman, la fine fé la, hein ? Ouais. Julie, vien oir sa. La, la mèt piman pou ou, la. Ah oui, sa kotomili. Sa, sé kotomili. Ben, super, lo kotomili lé parfé, la, en termes de dose. Ben oui, ou lès pa rien trèzé, ouais. Ah, fo lé prop. Fo lé prop. Hein ? Poisson la pou mont isi. Ah. Ouais, ouais, é nou sort koté par laba, li, ou koné mont, toi. Donk, kan nou sort la, nou nétoy dan son min la. Kan nou mont, lé prop, hein. Ah, dakor, lé bon. T'as compris ? Oui. Plus ou moins. Plus ou moins. Ouais, ouais. Oui, oui, oui. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Ou nétoy an montan, hein, ou aprési an désandan. Ah ben oui. C'est logique en même temps. Oui, oui. Ben, tu nettoies quand tu montes et après, quand tu descends, t'as plus rien à faire. Tu apprécies. Tu apprécies la chose. On préfère faire la vaisselle le soir, ben, attends le lendemain matin, ou... Ah, le soir, au moins le lendemain matin, pardon, quand on se réveille, ben, on connaît le petit café, tranquillement. Ou aprési le lendemain matin. Calix, i ri. Hein, Calix, vraiment, la grande question. Vaisselle le soir ou le matin ? Ah, on peut faire que le matin, mais le soir. I dépan, tout dépan de kèl èr i lé, hein. Le soir, parske sinon, kankrela i mont la-dsi. Ouais, mais après, si tu mets dans l'évier, tu mets dans de l'eau, bien, tu mets dans ton lave-vaisselle, que tu fais tourner. Après, oui, c'est sûr que, ben, il est mieux aussi faire le soir, quoi. Ouais, hein. Ouais. Mé le soir, défoi, le kor i donn pi. Lé vré, si le soir ou la fine bien fatigé, ou la resu, bon, tu mets dans l'évier, tu mets l'eau, tu mets le savon et tout, tu mets dans le lave-vaisselle, comme il dit, et puis voilà, le tour est fait. Ouais. É pou atann lendemain matin. Le principe, sé tou le soir, kan ou la fine manzé, tout i doi èt prop. Ah ben ça, c'est sûr, tu fais ton truc, voilà. Parske, an fèt, ou koné poukosa Malbar, kréol, lé konmsa. Si la nuit, i ariv kékshoz de grav, tout i koi, out kuizine lé prop, tout lé prop. Ou konpran ? Tout i doi èt prop. Lé bon. Hein ? Sé sa, normalman, hein. Même quand Moni Di kit son kaz, voilà, la di, fo fèr an sort ke la mézon lé bien rangé, le li lé bien fé, tout sa, parce qu'on ne sait jamais s'il arrive quelque chose, justement. Ouais, ouais. Bien sûr. Ben, voilà. Moin, mi di aou, kan ou sort le soir, ou sava in androi la, hein, mèt toujour in kilot si ou. Parske si ou va fé in aksidan, hein ? Non, mèt in linz la pou le trou dedan. Linz la pou le trou dedan. Voilà. Parske si ou va fé in aksidan, hein, é ke banna i ariv, bann ponpié i ariv, trap aou, i di, té, madam la, li la pa kilot, mésyé la, la mèt in pantalon san kilot. Ouais, mé... Hein ? Ou koné koman, kèl èkspresion i di kan in mésyé i mèt in pantalon san kilot ? Non, mé... Ou koné ? On va pas dire le sans culotte. Ben, sa, si, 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 mé ou koné koman i di, kan ou mèt pa in slip desou pantalon, ou roul si zant. Arrête un peu avec tes débats, tes questions un peu hâtives, là. Non, roul si la rou. Roul si la rou. Ben, la shanm dedan. Pa la shanm dedan. Non, mais on peut fatiguer avec... Non, mais c'est juste pas certain. Puis en attendant, le rougail tomate, il fait... Allez, on va goûter, là. Hein ? Si ou oubli mèt. Ben là, il faut se faire un compte, un coup. Non, bien peut-être là. Hein, sinon, là, il vaut mieux trapé un slip, hein, si il est sale, collé par là, ou la pointe d'autre. Retourne à l'envers. Ou mèt ali. Ben, lanvèr, ouais. Ou mèt pa ditou. Ou la sali in koté, ou sali lot koté tout suit. Sé la, pa ditou, non. Alé droit. Alé droit. Bon, alé voir le masalé. La, i fé masalé klèr. Lé bon ? Mank in ti pé pétèt. Mank in ti pé de masalé dedan. Ouais, le sèl lé bon. Ouais, le sèl lé bon. Le sèl lé bon. In ti pé masalé, rajout dedan pou ke i fons ali in ti pé pétèt, hein ? Voilà. Alor, ramas tout dèrièr. Dé tomat. É la, in ti pé kaloupilé, kotomili dedan. É la, i tourn ali konmsa. Dé ti fèy de kaloupilé. La foli. Un peu. Ah, passionnément. Ah, ouais, fèy ou la, hein ? Hein ? Ou vé gout rougay tomat ? Ouais, ouais. Hein. On goûte comme ça, hein. Alé, gout rougay tomat. Ah, bon, d'accord. Essaye avec du... Hein ? Ah, t'as un petit grain de sel, mais bon. Ouais, lé bon. Ou la vi koman li gard, li gout rougay tomat, hein ? Ouais, fo... Voilà, pa tro piman dedan. Fo lèstoma, la, an bronz. Gout sa tèl k'il lé. Ben. Mé bon, alor. Donk la, mi bat sa, sa i manz dèrnié minit, batay tout suit. Ah, batay tout suit, la, déza 1 èr, san manzé, nou, la. Sort kat patio, mèt sa. Lé bon, lé bon. Alé. Lé bon, alé. Lé bon. Bon. Alé, tchalo. Tchali, tchalo. Sa. Ah, oui. Ah, ou fé rovnir ali, la, hein. Ou la romèt dan marmit. La, nou, tout la, bann légim. Voilà. É sa, in ti pé de poud maniok mélanzé avèk de lo. Ouais. É in ti pé siav dedan. Voilà, ou donn amoin in ti pé de lo. Voilà, nou sa fé in zanr de rou, nou épès in pé la sos. Voilà. Donn amoin de lo. Voilà, in ti pé de lo dedan, alor. Ouais. Ah bon, donk, ou pé dir in ti pé de lo ankor dedan. Voilà. É la, mintnan, ou rajout le poison dedan. Voilà. Ou tourn ali dé kou. Lé bon parske le poison lé déza kui, Bernard, hein ? Ah, poison la, lé bon, oui. Poison la lé déza kui, hein ? Bernard i fé in afèr, lé bon. É la, li kraz pa parske li té anrobé in pé dan la poud de maniok, hein ? Voilà, voilà. Li la mèt proteksion. La mèt proteksion, hein ? Li la mèt in zanr de konbinézon de plonzé, hein ? Sa, sé soté, sa. Sa sé soté sa. Ah bon. Bin, in ? Voilà. Èl i pran dé kou é apré lé bon. Nou atann lo ri apré. Si lo sèl lé bon, si lo sèl lé bon, si lo sèl lé bon, in. Ah, mi pans, konm la vi, di sèl, tousa dedan, lé bon, konmsa. Ah. Poison konmsa i manz o réstoran ? Oué, mé par égzanp, la, li fé in poison konmsa, li osi son légim kri la, zis sot dé kou, li mèt sa dedan, apré. Ah. Ah bon ? Zordi, lo rom la, tout lé sos, in ? Nou va fé flanbé, voilà. Lo rom la, tout lé sos zordi, in ? Ah oui. In ? Zordi, lo moun lé pa a labri, in ? Lo moun lé pa a labri. Lo moun lé pa a labri. Alor, ou la ariv in ti pé an retar, mé ou la ariv kanmèm, zis pou, zis a tan. Èspèr ke oui. In ? Èspèr ke oui. Konm té di Julie, li ariv zis o bon moman. Oué. O moman oportin. Défoi, i fo èt in pé konmsa. Fo èt in pé konmsa. Si, la. Lé bon, lès in pé lézot. Lé bon. Bin oui. Ok, bon, bin, mèrsi bien, Malo, mèrsi. Bon apéti, mèrsi, bon apéti. Mèrsi, Patrick osi. In ? Bernard, mèrsi bien. Inkièt pa, sé konm dabitid, in. Ramèn dolo. Bin. Dabitid, in. Bon apéti a tout. Nou artrouv. À très bientôt pour une nouvelle émission. Lé bon. Gros bisous, bon appétit. Mèrsi. Bye bye. Lé bon, gingn in kou d'pla la. Sé in pla kréol, koi. Bin oui. Lé bon. Lé bon. Alé, bone ané. Bisous, bye bye.